Pawtdawna Thu, bung 5. A thupi: Mosi tawh Pharaoh kinilna, mipite puakgik belapna. Chang 1. Zia zaw chun, Mosi tawh Aron chu Pharaoh kiang in a chiau a, a kiang in, Lalpa, Israel Pathian in, ‘Ka mipite pawtdawsak inla, gamthip ah ka kiang ah kût a bawl theina ding un,’ a ti, a tiu a. Chang 2. Himaleh, Pharaoh chun, Israelte ka chiasak ah, a thu ka ngai ding Lalpa chu kua a hem? Zia Lalpa chu ka he pua'n; Israelte chule pawtdawsak lo ding ka hi, a tia. Chang 3. Ziaphatchun, amau in, Hebraite Pathian ngei chun kei uh ei kimupi ta'n; gamthip lam ah ni thum chiana ah gamla ei chiasak inla, tichun, Lalpa ka Pathian kiang ua kithoina bawl ing kau; a chutiloleh, ama'n i chung un hipi a hem, chemjam a hem hun lensak kha ding ahi, a tiu a. Chang 4. Himaleh, Aigupta lengpa chun a kiang un, Mosi leh Aron, bang ding ah mipite hi a nasepnau ah kipat puimang gual la hiu em? La nasepna lam chiat uh kizot tau in, a tia. Chang 5. Pharaoh in a gen zel a, Ngai un, tu'hin a gam mite sâng ma in amau a tam zaw hial tau a, a nasepnau chawlsak ding la ti nalai set un, a tia. Chang 6. Zia ni ma ma chun, Pharaoh in mipite nasêmte enkol leh a hotuteu chu thu a pia'n. Chang 7. Tuma gual ah khan, mipite chu a chêktang sêmna ding un bupawl la piak tâk lo diu ahi; amau va chia in va kihawl tau hen. Chang 8. Ahi'n, tuma chêktang a sêm jat mau kha la phût tho diu ahi, la sukkiam himhim lo diu ahi. A thatbei ziak un ei pawtdawsak unla, ka Pathian kiang un kithoina ei bawlsak un, a tiu hi. Chang 9. Na haksa zaw diak sepsak un; tichun, a nasep ding bep uh buaipi in, thuman lo a ngaisak man lona ding un, a tia. Chang 10. Tichun, nasêm enkolte leh mipi lak ah hotute chu a chiadok un, mipite kiang ah chun, Zia gual hin Pharaoh in a gen hi, ‘Bupawl hun pe talo ding ka hi. Chang 11. Nang uh chiau inla, la mu theina taphot un kilâk ziang tau in; himaleh, la nasep ding uh chu neucha le suktawm hi diak lo ding ahi,’ a ti, ti'n a gen tau a. Chang 12. Tichun, mipite chu Aigupta gam zosia ah chun bupawl a mat ding bukung sum hawlkhawm in a kithejâk tau a. Chang 13. Nasêm enkolte chun kin tak in a naw a, La ni khatnateu chu bupawl piak ah la um lai gual mau khan sêm zo kin un, a tiu a. Chang 14. Israel nam lak ah puitute chu Pharaoh nasep enkolte chun a vuau a, Bang ding ah tuma gual ah kha, zani leh tuni hin la chêktang bawl ding uh zo lo la hiu em? ti'n a naw a. Chang 15. Ziaphatchun, Israelte lak ah hotute chu Pharaoh kiang in a hung ua, a kiang in, Bang ding ah la suakte zia gual lawm lawm ahi lei bawl ziang uh a hem? Chang 16. La suakte kiang ah bupawl piak ahi puai; ahi'nla, amau in ka kiang un, ‘Chêktang siam un,’ ei tiu a. En tiam in, la suakte hi bang gual ah vok ah um ka hiu em? La mipite chung ah la thilbawl hi a dik puai, a tiu a. Chang 17. Ama chun, La thabei ui, la thatbei ziak un ei pawtsak unla, Lalpa kiang ah ei va kithoisak un, ti la hiu. Chang 18. Tu'hin chiau inla, na sêm un, bupawl le piak hita pua'n la tiu in, la chêktang siam jat ma mau la siam zaw ding uh ahi, a tia. Chang 19. Ama'n, la ni khat chêktang siam ding jat uh kha suktawm thei hi pua'n a, a ti piak phat ah chun, Israelte lak ah hotute chun a dinmun uh a siat dan tak chu a hechian tau a. Chang 20. Pharaoh kiang ah kipat a hung pawtdaw phat un, amau a la ngâk Mosi tawh Aron chu a kituakpi tau hi. Chang 21. A kiang un, Lalpa'n hun en hen la, la chung un vaihawm ta hen. Pharaoh leh a suakte mitmu a huat um tak in lei siam tâk ziak un, a khut ua kei uh thâna ding chemjam la choisak ta ngal un, a tiu a. Chang 22. Tichun, Mosi chun Lalpa lam a nga kit a, Aw Lalpa, bang a tia zia mipite hi bawlsia la hem? Bang ding ah lei la sawl himhim a hem? Chang 23. La min ah Pharaoh kiang ah thu gen ding ah ka hung chia masak pen ah kipat khan, ama'n zia mipite hi a bawlsia. Ahi'n, la mipite hukdawna dingin nang in bangma la bawl nai pua ngal in, a tia. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.